Azul, illa mad ak ittinin hati ttilifun ar fllak ittṣnnaṭ zɣ umikru. Zud yan umddakkʷl, iɣ rad isawl f kra n tɣawsa lli dars ilin atig, ar iffal ttilifun yaggug nɣ ar iffal tiliɣri yaggug fad ad isawl. Mac is nit ɣẓan middn ad nɣd uhu? Mayad a rad nẓr. Iɣ tsqsat middn ad max aylliɣ a ttinin ɣika, rad ak inin acku kra n wass ikka tt inn ar isawal f kra n ṭumubil nɣ kra n wanaw n tmlsa, yaf nn asussn g Facebook nɣ kra n wansa yaḍnin. Mac ackid ad nẓr iz a nit fllak ttṣnnaṭn zɣ umikru nɣ tlla kra n tɣarast yaḍnin. Id mlyar n ufgan illan ɣ umaḍal. Mac ackid ad nẓr, rad ttṣnnaṭn i yat tmɣart g id mlyar ad. Tamɣart ad ar ttmaggar d tmɣart yaḍnin, ar sawalnt, ar sawalnt, ar sawalnt, ar sawalnt, tili ma ɣ a sawalnt snat, kiyyin ur tssnt ma f a sawalnt, ajj inn Facebook nɣ Google. Iɣ ka tswingmt imik, rad taft mas taɣarast ad ur asn tffaɣ. Aywa manik za? Iskr uɣmis n Daily Mail yan urzzu, ftan sɣan tiliɣri nɣ ttilifun amaynu, skcmn gis Google d Facebook. Kraygatt ass ar sawaln f kra n uyafu nɣ kra n wanaw n tmlsa nɣ, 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 mac ur d issɣli yat. Adj mayan. Ɣila ar ittini Jordan Glor mas d ar fllak smunn isfka s ugt n tɣarasin: man ifsarn a taqqrat, man ifsarn f a ttbddat uggar, man ividyutn a ttmnidt, man anaw n ividyutn a ttmnidt, man tutlayt tsawalt, ma ɣ tllit. Zund ɣila nkki giɣ Ḥmza, g udasil n isfka illa darsn nn Ḥmza yaḍnin, Ḥmza yan ar gis smunn isfka inu. Aprogram lli ad iskr asfsi i isfka yad, issn fllati kra n tɣawsiwin ur tnt ssnɣ f ugayyu inu. Iẓḍar ad ẓrɣ kra n tɣawsa mnnaw tikkal ar s tt riɣ, mac nkki ur ssnɣ is tt riɣ, mac ntnin ssnn is tt riɣ. Acku ssnn mnnaw tikkal as tt ẓriɣ, ar kra n wass zriɣ kra n tsukt, swingmɣ a tt sɣɣ, uhuy, uhuy, yan imik kcmɣ afɣ nn asussn. Rad iniɣ aw izwi d ar fllati ttṣnnaṭn ta ugayu. Uhu, is ka ar fllak smunn isfka, imma fllak ttṣnnaṭn uhu, wahli matni xsan akni nɣi.